yourself a married man. You dey come out dey say, "I'm a married man. Enogie, I no like you. I'm a married man." Are you living with the woman? Wife wey you say you marry, the day wey you say you marry, na once in a month you take go dey see am. Shame on you! E get one pikin for house wey e run leave for Nigeria. E never ever post that pikin for a birthday. Once, but e dey post other man children. The day wey e say e marry now, that one born, e born for four different men. His children, then e say, "My children, my children, my children, my child, my son dey do birthday, my daughter dey do birthday." Wa hoo adeyi kẹnẹkẹ egbe sologun na solo dede a sologun. Imagine you want to advise somebody that is better than you. Enogie, go and work. Are you working? At least for Italy, dem dey use person document dey work. Even person wey no get document can go and hustle, can work. But in Germany, it's not like, ah, impersonation. You dey tell Enogie make e go work. You wey dey Italy wey you fit use another person paper take work, you dey work, Enogie dey dey for live video 24 hours. You and Enogie, no be 24 hours use dey dey live video. Wẹ kpa ye live video, even for midnight you dey for live video. As I just dey so, na good evening, na good evening, my people. I just dey my house, my people, my wife dey house. Ebe a marry, a marry just one. A marry je kaka ebo, a marry je sualo, pua, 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 pua. A marry je agbegi. Na so your mate dey marry. A real man, if you know say you don reach to marry, you wan really marry, you really love your wife, you will get married to your woman or to any woman or to your wife, to your so-called wife. Then you will bring her into your home. That is how to know a married man. Since I take marry my dede, we no dey live together. Abeg o, make we dey under one roof because e no fit, because the woman is still under marriage to man wey e born her last child for, Igbo man wey she deport go Nigeria. Their marriage still dey read both for Nigeria and for abroad, home and abroad. Their marriage still dey read, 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 read. E dey talk say, how dey see me? Na so dem dey do this one. Na so how you come marry your wife go down in that place. Wẹ gha vbe imiẹ owa? Wẹ vbe imiẹ owa? Wẹ ye ẹte vbe, wẹ ya vbe imiẹ owa? A na khi mẹ tie uwẹ ma. Imẹ na wẹ ọta mẹ diẹ. I te wẹ ne i mute ẹ, ya follow ẹ, ya follow ẹ. I te wẹ ne i mute ẹ, ya follow ẹ. I tama ẹ vbe ọ i kan mwẹ ka wẹ na follow ẹ. Mẹ ọ wẹ dia ni na follow ẹ. Giẹgiẹ tobọ re. E Osanobua. Ya follow idiot na. Ẹgbọ, ẹgbọ ko. E Jenny, a tie wẹ. Ya follow ẹ ba. I te wẹ ne i mute ẹ, but mẹ na de kan follow. Mẹ ma follow ọmọ na gbọn fọ ọmọ. Ẹ wo bi wọ ya dede. Hama gbite. Wa la gogo, wa ke lae mwẹ Nigeria. Ya ma ya ho, ha mi ko na, ya mi je nọ da. Ya mi je nọ. Okhuo edede ne uwẹ ma rre ne uwẹ tell my wife, my wife, ọvbokhan, ọvbokhan mẹ. Wẹ ya ẹvẹ i miẹn owa. Iran uyinmwẹ ẹbọ, uyinmwẹ ẹbọ, ọ na biẹlẹ ne ikpia nẹ ra. Iran uyinmwẹ ẹbọ, if you throw away your children. No, my children, they are living in the same country with me. I pay for my children. I pay for my last child now. My two grown-up children, they are not grown up. Na dem dey give me food now. Now you dey use how many years still dey talk? Pikin wey you dey talk say, if you are not with your children, make dem come dey give you water. My first son, you don't know how many years e dey. He's going to 23 now. Agbuekpai. My second son, e dey for university. My first son get apartment wey e use him money. E had the money to buy for this country wey dey so. He bought an apartment, a rent house, na e buy. Na pikin wey don grow, wey don buy apartment, wey him girlfriend dey, na come talk say, I come call am say, come dey stay with me, come dey bring water, no dey yeke. Osayere no be ye continue, gbe ọ ba gun. If you, your so-called your so-called, the dede wey you dey talk say, my wife, my wife. Ọna ovbi ẹre ne okhuo ne ọ ka wa biẹ ye Nigeria, ne ọ ka biẹ ne okpia vbe Nigeria, iran ke mu ẹre gha die ẹvbo ebo do gba ashawo. Na you dey call other women ashawo. Your so-called Edede wey you put for inside, use 20 something years take do ashawo for Italy. 20 something years, you come dey call women ashiwẹlẹwẹlẹ. Avbe okhuo ne ọ do gbigbi ajamẹ vbe ẹvbo, Edede ne uwẹ, ne ọ do uwẹ na, ne ọ dẹ wẹ, ọ na dẹ wẹ, ọ na dẹ wẹ emwi, ọ na dẹ wẹ vbe awa agbọn, ọ na dẹ wẹ, ọ na gbe isan ye vbe wẹ. Iran ma gba ashawo. The so-called Edede, nene Edede na, ovbi ẹre ne ọ diọn mwẹ 30 something years vbe Nigeria. Ẹ tọ ba dọn nẹ rhunmwuda wẹ. Na ma she take talk am, na audio, her voice audio. Na all of us here for this Facebook. Say even her senior daughter wey be 30 something years wey dey for Nigeria, say him block am, he no dey call am again, dem no dey call each other because of prick. Because say the 32 years old girl advise him mama say, this useless boy wey you wan go marry, this boy no even reach your level. Na him mama take block am. You say, Ivie, you wan leave your children because of prick. Your Edede wey abandon her first child, her first fruit because of prick. You no dey even dey send am food. My first son can come out now categorically say, yes, before I come go school, where I go finish, before I come start work, my mother was giving me money. I go pay am finish, child support, I go still give am money. Now, now, na me dey chop the fruit of my labor. Yes. Can you do what I'm doing? I single-handedly, my children, my three boys say, I want to stay with Papa. I cannot do that. Say, no, you must stay with me. For wetin? For child benefit. God forbid bad thing. Even when me and the father of my children dey live together, government money, children money, I no know how much dem dey pay. I no collect am. I put the father of my children account. I say make dem collect am because after all, when I no get document, na him dey pay house rent, na him dey feed us. Na him name, na me write him name put, na me fill the form, I write him name put. Na me write him name put. Till today, ask me, Ivie, how much dem dey pay for child benefit for Austria? I don't know because I never received it. Even when we were living together. Because I didn't want it. I never wanted it. Why? When I gave birth to my last child, immediately they gave us document, me and my children, I go start to dey work. I told the father of my children, I say, Papa Triple J, problem is wrong. This money. He said, no, you know Austria law. Na woman account suppose dey. I said, no, I don't need it. After all, you have tried for us. I'm working. I dey use my money take dey take care of myself. Even as I dey work, I was the one. I put am upon myself. I say, I will be paying the light bill and the internet bill. Go and ask people that knows me in Salzburg. They will tell you, no be all those one wey come dey talk like those. I don't even have friends. If anybody tell you say I be Ivie friend for Austria, you know say na that year wey I new come, wey I dey for Vienna. I no even spend 1 year for Vienna. That's to tell you say nobody know me, because I don't have friends. Since I come this abroad, I never, na Austria. From Nigeria to Austria, na I still dey. I never make friends. Nobody. Since I dey for this house, nobody. The only friends I make, I'm not a racist to my people. I have an Austrian friend, an Austrian girlfriend, my co-worker, my best friend. Finish. When I see you as a Nigerian outside, I greet you, call you, good afternoon, ma. Finish. You don't come to my house, I don't come to your house. We have no banamish with each other. You ever say, my guy? Go and ask. Can you do it? Can you do it? They want to stay with their father. I say, okay, no problem. I no talk say because of child benefit, oh, I no go gree, oh. Me, I go drag my children with their papa, because na papa na him get children. I say, no problem. Because even me, I'm a woman. How I want to survive on three boys for that matter. Here I was it, again, if they don't reach 5 years, me, I want talk by whatever. Very soon, I'll do a set it, madam. I do a whole guinea, a more wa. God forbid party. But friend, I do a whole, I whole, what, why, me, I whole, when I walk, walk, walk. I stood. I said, don't worry. I will pay it. I will pay for my children. After all, if they are with me, I will still work and feed them. I pay for them. I was giving them pocket money. Iwari wo ye account ki make every year, every year. Every year. Can you chest it? Can you chest it? But today, uncle, I'm enjoying it. I'm enjoying. The only liability or the only person wey we come dey take of now, me and Papa Triple J, na him be my last child, wey be 17 years now. Idiot fellow. Na him be my last born. Never ni kẹ ma be yin ya nẹ. If you, e dey take her up, I talk of her pikin. Your own Edede abandon her own daughter of 30 something years for Nigeria. She blocked her because of your small prick. Prick wey no get prick. Ekia dan, ekia ne toyin. Piccolo prick. Piccolo prick. Somebody write it, Piccolo prick. Honey Bell Ojeme, write it on the comment section. I want to hear Piccolo prick. Write it on the comment section, Piccolo prick. Piccolo prick. Franco Moswo, Piccolo prick. Wa ma emwi ne imẹ ta na? Write it on the comment section. Piccolo prick. Piccolo prick. Piccolo prick. Piccolo prick. Write it on the comment section. Piccolo prick. I don write it. If you na sa kan. Na only Honey Bear na ọkpa, ne ọmwa ne ebe gba mwa na. Are you, ọni wa ita mi mẹ na? Wa ni ke ne ọ vbe da mwẹ imẹ na, ebe wa ma gba, wa ma sẹtin gbẹn Piccolo prick, wa ma ye school. Wa ma ye school, wa ma sẹtin gbẹn Piccolo prick. Do wa ma vbe ye school. Wa vbe yọ ghe Honey Bear ne ovbiye mwẹ, wa copy ọghẹ. Make una copyright Honey Bear. Ne ọ gbẹn ye evba nini. Piccolo prick. Piccolo. Gu mwẹ gbe vbe siga ne evba gbolo igho wa vbe wa sun gu vbe agbọn. That is why I don't come on live video, because I smoke. But I don't smoke on live video. Never. I've been on this live screen. I've been doing live video for so many years. You will never see me smoke on live video. Never. Ne I gbe vbe ye siga ye vbe wẹ. Piccolo prick ne evba gbolo igho wa vbe. Awa be, awa big Alaska. Check. Ogun gbọ ra, Ogun ba wa le go, ana hina, Jenny, wait, wait, wait. Ogun ba wa le go. Again. Again. Eh, Jenny. Eh, Osanobua, ima bọ wa fi ẹkun lele ọni vbe odọ. Ima bọ fi ẹkun lele ọni vbe odọ o. Ima bọ fi ẹkun lele Jenny o. Efa ne ọ ghe ọmọ zuọ nọ. Ọ sa vbe mwẹ ne ovbi iyeke ẹtin ne ọ hua. Ọ sa vbe mwẹ ne ovbi iyeke ẹtin. Ne a biẹ yi wa kẹ, ne ọ viọ ọmila ne erha ne u hua. A biẹ wa viọ ọmila ne erha, ma sẹ 2 months erha ne ọ fian wu. Ọmila na fian wa gioi. Ọmila wu a ya wu ivin ghian. Ọ wu a ya wu ivin ghian, ọ wu irẹn sẹ wẹ. Erha ni iyeke ẹtin, ọ na ya wu ivin ghian, ọmila na sẹ giogho, fian wa gioi. Ọkhuẹkhue ne ọ vbe evba bughe, fian wa gioi. Ọkhuẹkhue ne ọ vbe evba bughe, fian wa gioi. Ọmila na wẹ te iran ye evba ku dan na, na ku vbe ọkpẹn zẹ. Ne ọ ya ma zẹ ku vbe ọkpẹn zẹ, ọ na wẹ iran ye evba kue, ọ gele, ọ na gele ye evba kue. Ọ ye evba kue, ọ viọ viọ ẹvbo na la wẹ egbe, ku wẹ ke ivbi iyuẹ, erha na ka wa la pian mu, ọ pian kẹla, ọ pian. Erha ghi la, wa vbe ivbi iyuẹ today, Afa market, wa ku. Ukhiọn ghi vbe iyuẹ. Wa vbe ivbi iyuẹ, wa mu ẹbọ gbe egbe ne u guọ, guọ vbe agbọn. Guọ ọmwa ne ẹgbẹ kan, ivbi iye kan. Ovbi erha, ovbi erha, ovbi evbi uwẹ. Ne iye si ọlọ ọghọ ọmwa ye uwa egbe. Ovbi erha ne ọdiọn, ẹ i wẹ ghi tie ẹbadamọ, ẹbadamọ, wa ho hua. U na sẹ ivbi iyuẹ, wa vbe ovbi erha, ọ i ku, wa guọ, wa guọ, ne wa vbe, u na wa vbe eke, ọ na vbe lele. Ọtẹn, ovbi erha ne ọdiọn ne okhuo, u na wa vbe eke, ọ na vbe lele, ọ na huẹ. Ọvbokhan mọ dee. Ẹgbẹrẹ na ghẹ. Ọvbokhan mọ dee, iyuẹ, ọtuẹn ne ọdiọn. Una see this idiot, the senior sister wey dem call Mama Eze. Mama Eze. The husband don late now. The husband name na Monday. Na adulterous, adultery na e take kill her husband. Na she take kpẹ her husband. Ọtiẹn uhunmwu dan na, ọ sa mwẹ vbe ne ọdiọn, ọtiẹn ọnrẹn ne ọdiọn. Ọ sa mwẹ ne ọ hua gha lalẹ sẹ ẹgiẹn ọ la ru ẹre. Ọtiẹn ọnrẹn ne ọdiọn na tie Iye Eze. Ọdafẹn na tie Monday, ọghọ ya gbẹ. No be me talk am, no be anybody tell me. Na him use him mouth take talk am say, I elder sister was an adulterous woman. Igho ọghọ ya gbẹ ọdafẹn. This boy, ọ na ya gu ọtiẹn ọnrẹn ni dia, ọ na hu ọtiẹn ọnrẹn. Ovbi iye, ovbi iye ne okhuo, ovbi ọkhan na na hu ovbi iye. As he sleep with his sister, the same mama, the same papa, ọ ghi hu ovbi iye ni ne okhuo. Iye Eze ovbi emwi iran nọ, Iye Eze ọ yọ ọghẹ gbọdafọn, ovbi erha ni khin, ovbi erha ne ọdiọn ni khin, ne okhuo. Ne imẹ wa ta na, ọtiọnrẹn ovbi erha vbe ovbi iye, ọtiọnrẹn ne okhuo, ọmọ okhuo ọkpa ne evba, ne iye ẹmwẹ, ne iye ẹbiẹ ne evba, iye ke fian wu. Ovbi ọkhan na, ebo ẹre na, ọ na wa vbe iye kia lele ọtiọnrẹn ne kherhe, ovbi erha vbe iye, ọ na wa hu ẹre, ọ ghi hu ẹre. About 4, 5 years ago, the girl come do marriage. E come come out, "My sister wan do marriage o. My sister don do marriage o." The marriage don last 6 months. Dem come tell us, he was slept with her. Usen o, Usen, Abusen, Usen, Usen o, wa fi ukpẹ gie ẹguae ne Ogun Ọba gbuẹ. Ne Ogun gbe la wurẹ, ẹ la wurẹ o, la wurẹ, like ya, lie, la wurẹ, like ya, lie, like ya, lie, like ya, lie, la wurẹ, la wurẹ, la wurẹ, la wurẹ, la wurẹ, wa sun wo vbe agbọn. Ovbi ọkhan na wa wẹ video. Ọmọ na fi ukpẹ gie ẹguae ne video ni fo, ne ọ gbe vbe agbọn. Ne usun wu, wa hoho vbe agbọn. Iwe ni a ghẹ, ni a ghẹ, ni a ghẹ. I ghi wẹ saga, I ghi wẹ saga. Ivbabọ la wẹ gbe. A wẹ nẹ vbe ofu rre. A na wẹ nẹ vbe ofu rre. Ne usun a ya kọ vbe ọgua edọnọ, ọgua edọnọ. Wa sun wu vbe agbọn. Wa khuọlẹ akhuo vbe. Ivbabọ la wẹ gbe vbe agbọn vbe ne ọ la wẹ gbe na. Lare. Wẹ mudia nene fo, ogun ọgbuẹ a. Ogun ne ọ gbe uwẹ fo na, ọ gbe ọmọ zuwa. Ogun ọgbuẹ uwa ọmọ zuwa nene fo, ogun ọgbuẹ a. Ogun ọgbuẹ fo ni mwẹ. Ẹwẹ ne ọ mudia ọ zuwa ọmwa ni, ogun ọgbuẹ. Osa ye mwẹ ogun ne ọ gbe fo ne ọ khian gbuẹ. Wa gbe uwa gbe wa hoho a. Nene fo bi uhunmwu gọ, iwẹ ne uwa bi uhunmwu gọ. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne uwa ya bi uhunmwu gọ. Ọ sẹ ne ya tama wẹ. Ya wẹ ne uwa bi uhunmwu gọ, uwa de ya, uwa yu uhunmwu, uwa yu uhunmwu, Ivbabọ fi ẹkun lele uwa vbe agbọn, uwẹ ke Frankie. Wa gbe uwa agbọn, a mu dan. Useless idiot. Ọ wa fi ukpẹ gie ẹguae. Ọ wa fi ukpẹ gie ẹguae. Uku kpakẹghẹ. Ọ vbe ladian vbe ne dia emwa na, iran send the video gu mwẹ. Emwi ẹguae, ẹ do ke lu uwu rre, I na wẹ ogun ọba khian gbuẹ. Ẹguae ne ọ do khian gbuẹ, ọ gbuẹ, ọ gbe emwi hia ne ọ ghi lele wẹ khian. Ne ọ ghi kan wẹ ne ọ gbe hia. Nene dede ne u mu ye owa, wo vbiẹ do yẹn khin, ovbi ọpa yẹn khin. Ọ ma sẹtin tama ruẹ wẹ, ẹ ghi fi ukpẹ gie ẹguae, ne uwa eva khuo owa vbe agbọn. Ya ke village, I will beat you. I will bring out your secret. I will beat you. Ọ sun wu wa gbe, ovbi igbo si ae, ovbi igbo si. Mo so ovbi igbo ae. For your information, ya tie ovbi igbo nu nọ ẹ. Mo lẹ emwi ẹmwẹ tan. A wa bẹ you, a wa mẹ ne racist. Ovbi igbo wa mẹ ne racist mẹ hi. Ẹ racist, e kia ni mẹ wa, mẹ wa guọghọ, iguọghọ e kia ni na ẹko le na Osanobua. Vbe a ya ru, oyan mi vbe Osanobua ni ra. Iye Osanobua emwi ẹmwẹ tan vbe iye mwẹ. But I racist mẹ wa hu. Wẹ dẹdẹ ti mẹ mẹ kẹ. I'm a good racist. Call me. That's my name. I'm a racist. I racist for a living. Na ọle, ivie dọghe mọ kpa, ọ ma na gbọn vbe kene mẹ ye. Ivie gun, ivie wọ vbe. Iye ma gbọn iye na di guan vbe kene mẹ ye. A wa bera, a wa be you are. Tie ovbi igbo nu nọ ẹ, a wa bẹ you are, a wa gbọn mọ lẹ ivie tan. Kale kia you kere na wẹ giẹgiẹ wa do kpa. Osanobua. Ẹdọ ma ya do fama ẹn lukun ni. Agiagia a wa bẹ you are. Nene fo, abọ fi ẹkun lele fo ni mwẹ o wa gbokhuo. A wa ye sin. Ni mẹ ke wẹ sin ni a wa ye sin. Ẹdẹ wa mu. Ivbabọ fi ẹkun lele mi, a wẹ ne ọ mudia wa black. Ọ wa black, mẹ ke nọ black vbe nene fo. I ma emwi ne ọ si ọna yo egbe. Iye Osanobua ni ra, ra vbe tie ọna. Ẹmwẹ ma vbe na, na vbe ma lẹ gie vbe na, na vbe do vbe sọmọ. Na vbe kpẹkpẹ. Ẹhẹn, mudia, mudia, mudia. Abọ fi ẹkun lele uwa vbe agbọn. Ovbi uhunmwu dan. Ovbi ẹre do advice ọmwa. Wẹ ne ọ gba vbe, una ladian, una do use wẹ ni miẹn owiẹ ẹghẹ. Vbene u ya vbe okhuo ne ọ rre ọgbọdọ ẹre. Vbene u ya gbe kia ye ohe, vbene ọ ya so ẹre ne u gbe vbe agbọn. Ne u hoho a. Igho wa gha hu ẹre, ivbi a rre bed, ivbi a danmwehọ. Wa hoho a vbe agbọn. Nene emwi vbo, ogun ọgbuẹ uwẹ fo na. Mudia, mudia, ọ ma mudia tẹmwẹ, vbe a i khian ọna hẹ? Na vbe khuẹn emwi nẹ. A wa ta si bọbọ, na vbe khuẹn emwi. Ọ ma. Ẹo. Vbe uwa wẹ ne I wẹ fo na, vbe ọ gu ru vbe na na, vbe ọ i sunu na. Ọ ye, ọ nọ vbe ma nẹ kherhe. Ya kpẹ, gbohọ. Hey, this one pass me, oh. No picking up breakfast for Bola too. No picking up breakfast for Bola too. If you don't use someone, on a All people no broke up for corner too. Ẹ jẹ́ jẹ́ yẹn, wọ́n yẹ kẹ́, wọ́n gbọ́dọ̀. Iran have you cover there. All the depression will work. Because agbọn vbe a ghi ye na TikTok, you know, you understand? Anybody can hold live video. Ẹghẹ na, o saga hẹn na ya mu wa. Dọmọ ọmwa ne ọ khian mu wa vbe saga. Ya ru ne u ru mẹ egbe de. Du wọ gbe mwẹ la wa, ya gbe la wa. If you go send me back. Ẹghẹ social media na gbo titi, ẹghẹ saga na gbo titi, ẹghẹ about 10 years ago, gini ki. 5 years ago. Ẹ ghi ni khian, ẹ ghi ẹghẹ na. Ẹghẹ Facebook na gbo ya ghi ma hi Osanobua, ọ mu vbe hu, ọ wẹ gu vbe ku ya saga, erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ẹ i Osanobua, wẹ na mu ẹbọ gbe erha mwẹ vbe iye mwẹ, ẹ gbe okhuo erha mwẹ iye mwẹ wu nẹ. Erha mwẹ wọ ghẹ khian nẹ. Ẹ gbe okhuo mẹ kẹ. Wa gbe ovba gbọn wa ohu wa. Na you, wọ ma so de, ọ ma fian na na. U ma so wẹ ne I hu ya vbe lotọ. Go carry two girls, dey join for live. Na only frustrated woman go allow wetin Mama Kevin, that your dey allow for wetin you dey do am. The last time, the woman wey you still dey friend, you and her come still dey for live video. Iye Kevin, your so-called wife come still come put, we no dey in nonsensical, a ma miẹn eke wu ghe, a na wu ghe apoe. E burial ground ne ọ kpọ vbe isi, a na miẹn burial ground biẹ ka. Otọ ne ọ kpọ vbe isi, a na miẹn eke na vbe vi biẹ ka yi. Ẹ gbe okhuo, ẹ toto ọkpa. Wa ohu avbe agbọn. A ma miẹn eke wu ghe, a na wu ghe ẹrinmwi. Wa guọ ohu avbe agbọn. Nonsensical bo hẹ. Nonsensical, alamakuẹ, alamokuo, ọviẹviẹviẹ, ofigboko mu. Ukpọn vbe egbe ọ ma la yin. Ukpọn vbe egbe ọ ma la yin, ọhọn lele uẹ gbe hia, ọhọn lu obọ, ọhọn lu ọwẹ. Wa fi ukpọn gie ẹguae kugba kẹghẹ. U ke tẹmwẹ ke u fi ukpọn gie ẹguae kpu. U ke tẹmwẹ ke u fi ukpọn gie ẹguae kpu. Ekhue mu wẹ. Wọ la dẹmwẹdẹmwẹ, anybody na ya fi ukpọn gie ẹguae, u rẹn gha mwa ni. But wọ i sunu wu sẹ. Wọ fi ukpọn gie ẹguae kugba kẹghẹ. U gu video wẹ ne u fi ukpọn gie ẹguae. Emwi Ẹdo nọ lighi. Uhunmwu erha vbe yu ọ ke lighi a dee. Emwi corruption vbe owa erha vbe yu ọ, ọ vbe uwẹ uhunmwu. Miẹn corruption gbe uẹ vbe agbọn. Albert, u bu ẹre vbe ẹdẹvbo ya tie my bro, my bro. Ne uwa vbe Albert, uwa guọ, uwa vbe agbọn, uwa gbe o. Mẹ ye gbe Albert abo. Wẹ ma gbe vbene mẹ ka gbe uwẹ. Ya wa vbe gbe uwẹ gba vbe sẹ wa nu amẹ mẹ khian, wa gbe o, wa guọ uwa. Eviẹ, eviẹ na nọ yọ koko gba we. Iran na do miẹn ọmọ. E gọọmenti na miẹn ọmọ, e gọọmenti miẹn ọmọ. I ma khian mu ẹdẹ vbe Austria. E record mẹ wa straight, ọ wa pure. Ọ pure. Wẹ a tie pureness, e record mẹ, ọ pure vbe Austria. Ọ gha guọ uwa vbe agbọn. Gọọmenti na do miẹn ọmọ, e ne ye vi adulteress. Okhuo ne ọ ma mu igho ye ọhuọn vbe wa adulteress ne u gbe ẹre vbe agbọn. Wẹ ne u gha vbe ye kia, u na vbe ye kia lele okhuo ne ọ rre ọgọdọ, u na do ta vbene u ya ru okhuo ne ọ rre ọgọdọ, rhunmwuda ọmwa vbe igbo, ne u ho ohu avbe agbọn, ne I nọ gba wa gbe uẹ. Adulteress, adulteress, a tie adulteress. A khuo la khuo rrie. Ma mwẹ vbe ivbi mẹ, best of friend. Best of friend. Ọ ma work, ọ ma work, a biẹlẹ ne egbe na, ọ ma work, everybody go their way. Ya do miẹn ọmọ, e gọọmenti na gha miẹn ọmọ, e gọọmenti na gha miẹn, e gọọmenti na gha miẹn ọmọ, a khuo la khuo rrie vbe agbọn. The law is that if me we are tota, many are we are tota Kevin, I accepted it. I signed it. I signed it. Wait, yes. Because I know say I no go fit. Ikpie ha giving back. Yeah, where I want to solve. I no fit. No be a man or any no cook. Every am we come in here. Okay, oh, wa we wa wa. Oh, yeah, he make we go. He not sign eh. He not how I will be paying. Is the law. If the children dey with the man, you wey be the woman, so long you are working, you will be paying to the children. It's the law. It's not a must. I can stay at home. Say that year, when I dey pay for three children, I can stay at home that year, say I no wan work again o. For 3 years, every day. They no dey ask me any money. I go dey house, I go dey receive my bike loose because I've worked in this country. I don dey work for so many years. I go dey receive my bike loose every month. Nothing less than 1,700, because I know how much. Na depends on the money wey you dey receive. 1,800 na bike loose go dey pay me. I can stay at home and say, hey, I no wan pay again. Na me sign na. Mo your boy you dey not sign eh. I will work and pay for my children. Why not? I dey craze. Ọba ma gbe mwẹ nian. Ivie na na, Ivie wa to asa mẹ nu ẹwọn. Emọ ni wọ khian khian ni do tian nian do sa mẹ mẹ wọn. Emọ ni mwẹ girlfriend ni a viọ ye owa. Iran mwẹ partner nẹ, ni do tian nian do asa mẹ nu ẹwọn ne ugbẹ ovba agbọn. Ovbi uwẹ ne ọ vbe Nigeria, wẹ ma tian nọ do sa mẹ nu ẹwọn mẹ webo. Na na miẹn wẹ, emọ ne dede ne uwẹ wu wẹ vbiẹ, emọ ne ọ biẹre ni kpi wu gha, ọ do asa mẹ nu wẹ wọn, iran vbe sa mẹ nu ẹwọn. Once in a while, I just come, my people, I dey live video now, I just come surprise my children. Hey, children kini, children come, children come, children kini, children come, children come, come, children kini. Your children, your own for Nigeria, you abandon her. Wa gba oghi vbiẹ mwẹ. Ẹdẹ a sẹ ẹdẹ ẹghẹ na. Iran wẹ, enọ biẹ ọma nọ, iran lele emwi iran. Iran do exist ne ugbẹ ovba agbọn ne ugbiki. I just come surprise my children, they no know say I come o, they no know say I come. Any of them, Father, Daddy, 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 ọgbu ọhun. Wẹ i like Daddy, but wẹ tama edede ne ọ biẹ nuẹn. De IVF nọ, wẹ do a tama iyore ne ọ ghi ọba wẹ ne ọ do wa IVF ne ugbẹ ovba agbọn. Wẹ tama vbe okhu, enene edede ne uwẹ mu ye owa wẹ ne ọ wa IVF ne ọ biẹ nuẹn. Ne uwa ne ni yo vbe ku uwa, uwa ya wọ, uwa, ogun ọba wọ vbe uwa. Vbene uwẹ ya mu yo vbe vbo, uwa ya hua. Te wẹ iwe saga te vbe Osanobua, saga na ọ vbe emwi. Let's continue. Vbene ọ ka vbe a disgrace egbe so, e Facebook, ya wẹ egbe mu ade TikTok ne ugbẹ ovba agbọn, ne u khuo la khuo vbe ne u ho hua. Na do a kpẹ, na do a ta. Ọmwa ne ọ rẹn wa beri kusẹ, na you somebody die for a platform. Ọ na fian wu, ọ na wu yo ru, ugbẹ o. Okhuo ne uwẹ gbe Central ghi wu, u na mu ẹbọ gbe vbe emwi nọ ye. Wẹ te wẹ ọ forgive wẹ vbe idin nọ ye. You play that woman Central. Wa guọ wa vbe agbọn. Wa gbe ovba agbọn, wa su uhunmwu, ovbi uhunmwu dan, ovbi ẹre na ma, ovbi ekita bi dẹ, ovbi ẹre na ho hua, wẹ ma hu iyuẹ. Iyuẹ ne uwẹ ho, ẹ ye emwi wa gbe iyuẹ. Iyuẹ ne ovbi use, use, use be. Vbene a miẹn use be, vbe a miẹn use be, use be, use be. Elawure ni mẹ, a do si ẹre guẹ very soon. Uma na vbe unu ye mwẹ guare, Elawure ya izẹ guẹ, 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 isi lẹ wẹ viẹ kue, ya ghe ye vbe gha tie ẹre chia. A wa bu uwa, ivbi use ne ọ ma ma, ivbi use ne a zanzin, ivbi use ne ọ ma rẹn egbe. Akola o, akola o, akola o, wẹ do, ẹvbo ne uwa zẹ. Wa ma mudia ẹre straight way, wa ma mudia ẹre straight lane. Wa gha zẹ ne ẹvbo ye ne uwa zẹ do, wa gha zẹ ne uwa zẹ iyarriba. Wa ma wa mudia ẹre straight lane, wa zẹ ọkpa ne uwa ho hua, a vba vbiẹ owa vbiẹ owa. Avbiọ, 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 una no fit stay for one direction wẹ, okay, use wa na khin ne uwa zẹ vbe uwa. Wa vbe Ẹdo, wa vbe Yoruba, ba ne uwa gbe ovba agbọn. Ne uhun Yoruba ne ni iyarriba ne ọ ma rre ma vba nẹ ye owa ne ogun gbele iran. Ne uhun Yoruba uhun Ẹdo to gbe uwa. Ivbi use be, use tẹbọ lẹbo. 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 Ije, nije. Wa wu use o, wa wu use. Wa ghi ivbi use o, a ma sa gba zẹ ivbi o. Wa ghi Elawure, Elawure, da deze. Elawure, Elawuwẹ o. Elawuwẹ ne use. Use tẹbọ lẹmu, use be. Uwa guọ wa. You keep on coming out to throw words to my own palace. Na agbara gbe issue, wẹ ne ovbi ẹre na ma, wẹ ne ovbi ekita bi dẹ. A do odukhun na, mẹ tie wẹ ma. Ada hu. Ah, Favour Sunday, ya tie wẹ ma. Ume ka wẹ saga na fo de. Ume wẹ saga na fo no mo, no mo. Ya tie wẹ ma. Ume saga na fo. Labo. Rẹ mẹ. Ẹ block ọna. Ya tie wẹ ba mọ vbe mẹ. Pardon. Ẹ wẹ yẹyẹ woman. Your own same brother, not yẹyẹ. Your own same brother that slept with a married woman. He slept with her and discharge her and come and tell us how she fuck and slept with a married woman. Emwi Elawure ya ru okhuo ne ọ rre London. Elawure. Elawure. Ovbi Elawure na khian. Elawuhe people. Use people Elawuhe. Elawuhe. Ana khian na Linda. Linda Peter, mẹ tie uwẹ ma. Ogun ọmwa mwẹ yu wọ huan mẹ tie uwẹ a. I gha tie ruẹ emwa na, a ruẹ a ma iyeke ruẹ a ma. I ma na tie ruẹ emwa ne ọ na do ye odukhun. Vbene I ma na tie ruẹ, I ma hẹ ruẹ dẹ. Ogun ọba ọmwa mwẹ yu wọ hun. Ogun agbọ, ogun ọgbọ wota. I ma na hẹ ruẹ ye odukhun mẹ. See me, my platform, my area is a danger zone. I don't on my platform every time. But anytime I ya hẹ ruẹ, you are free. I ma hẹ ruẹ dẹ, u te wa yin odukhun, ne u wa can hands up. Hey, my name na this one. U ka wa introduce. Uwa de yo ra, uwa de yo, uwa de yo, mo nu bi, uwa guọ wa. Ọ wa fi ukpẹ gie ẹguae, ọ wa fi ukpẹ gie ẹguae. Iran vbe send gun nọ, de na wẹ, wẹ boy na. Evbi ẹguae, ẹ do kele ghi rre. Evbi ọna, for what reason? I ma mu sẹ gie uwa, uwẹ gbe wa. Ma si Elawure viẹ kue a. Elawuhe. Elawuhe ne ọ lala uhoho. Ne ọ lala uhoho vbe okhe mwẹ. Ma si e viẹ kue a. Uwẹ gbe wa. Look at the useless people. They are nothing to write home about on social media. Look at Easy Lẹgbẹgbẹ, Lẹgbẹgbẹ, Easy Lẹgbẹgbẹ, Easy Lẹgbẹgbẹ, Lẹgbẹgbẹ, Lẹgbẹgbẹ. Ya ghi Easy egbe na hua ovbi esu le, ovbi use. Ọni wa suhun wọ na wa hoho. Ọni a gha, wẹ a biẹ ke I gha la ohe, wẹ a biẹ bukọ nọ gha la dia ohe, ọ wẹ butter nọ, ọ wẹ is creaming, is creaming. Your pikins need to be creaming. Avbe mu kọri nọ wa vun he ni, ne kia wa wọlọ de wẹ a miẹn ọsọn nọ, wẹ unu wẹ bẹghe wẹ unu ya ọghẹ. Easy Lẹgbẹgbẹ is Elawure daughter, Elawure daughter. She is Elawure daughter. Useless Elawure children. Useless cursed Use people. This boy is Innocent. He slept with his own mother. Innocent. He slept with his own mother. Wa gbe wa gbọn. Ya ta mẹ, ba tie ẹbọ ne wa ga vbe use. Nene edede ni. Edede ni, mi a tie nene edede. A ẹdẹ. Ya ta mẹ edede ne ọ wa ẹdẹ vbe use. Tama ya rhie igho gie wẹ ne ọ do mu ẹbọ gbe mwẹ ne ọ gbe wa gbọn ne ọ do tie mwẹ zọ. Uwa sun wu. Ya ta mẹ edede te ọ wa wu fi ukpẹ gie ẹguae ne uwa gbe wa gbọn ne uwa hoho. Ọbọrọkpa sẹtin vbiẹ bẹbẹ guọnọ uwa khuẹn niẹn. But a gha miẹn bẹbẹ ogie ọmwa wẹ ọ mudia yọ, wa kpe vbiọ. A ya tie ẹbọ na titi. Wẹ ọ gha ru pẹpẹpẹ yọ. A wẹ na, ne ọ ka ladian do rre ovbi odudu vbe social media na ne u gbe oro agbọn. Uhunmwu dan. Avbe usẹn ne ọ ma ma, usẹn tẹ ẹbọ lẹ mu. Usẹn tẹ ẹbọ lẹ mu. Make I leave una, make I cook. Ile vba any ye, my people. So this is just the beginning. I'll still come out next week. I'll beat this boy at least four times or three times. Then I'll leave am make the cry dey go. Mẹ gbe ẹ nọsọn asokẹn. If you don't feel about, ah, if you agbo wo, wa ho, wa. You that slept with a married woman. Wẹ ne ọ keke na wa, a ya sẹ ne uwa wa mu ẹbọ gbe ne uwa ghẹ, ẹgie na wẹ na gbele na, u wẹ a do gbele yi keke. U ma na vbe ukpe ye mwẹ guare, ogun ọba de yu ọhun, ọ de yu ẹjo wa, ọ de ye emwi ya ne ọ lele uwẹ khian. Do tire. U te wa guan khin u fi ikpẹ gie ẹguae. Ivbi Ẹdo vbe a, iran vbe a vbe post emwa ni wi Ivbi Ẹdo iran khin. Wa vbe post ẹmwẹ ọ gha fi ikpẹ gie ẹguae. Evbi ẹguae ne u Ẹdo, emwi ne ọ gba nọ a. Evbi corruption. Ehọ na i do mu ni do a ta vbe akhuẹ, a wẹ ghọn guan. Emwi ne ọ gba nọ a, then when no hear, you will be blogging that kind of video. Then tomorrow you come out to go to see me, you say that guy. To say that guy, no, Nikki. I will come out for you. Imẹ a gbugbe, yeah, go in there for 3 days. I will leave you and be crying. Wow, if you feel I'm not, my son, 23 years old now. Wa gbe wa gbọn. Nu we ya la we bo we me be mo tu we. We me ti bo wa ru mi. Omi me other apartment we are me up and down no. Right house, omi me do you no dio. Wa gbe wa gbọn ya be girlfriend o pa gba live yo. We are me wa ye tagbaza, o ye tabozo, vbe swimming pool. For land, for asket. Omi me na apartment. Mu guo wo. A sun gu vbe agbọn ovbi uhunmwu dan ne ọ ma ma. Ne ọ ma rẹn egbe ne wẹ vbe ọkpọn. Wa fi ikpẹ gie ẹguae, kugba kẹghẹ, kugba kẹghẹ. Abati gha ru umu ẹvbo vbo. Ne ọ gba ru umu ẹvbo vbo ne uwa guọ la khuo vbe agbọn. Ni ne ọ gba wa gbele uwa, gbele uwa mọ. Okpia ghi ne okhuo ghi nọ ne ọ ghi fi ikpẹ gie ẹguae ne uwa gbe oro vbe agbọn. Uhunmwu dan ne ọ ma ma. U khian guan, e social media, u wa vbiẹ vbe guan, wa do vbiẹ wẹ tae. U vbiẹ vbe guan ne u ke wẹ eba ne u gbe ọre agbọn. Ovbi uhunmwu dan. Wa ta, ẹyan fẹ iran ma kua. Igho ni mẹ, igho ne imẹ ya gba oghi vbe imẹ. Ovbi uwẹ ne uwẹ a ba dọn, ye uwẹ bu bẹre Nigeria, wẹ gba oghẹ. U yi ivbi ẹre, u ya ru ọmọ. Ivbi ẹre, okhuo, dodo, o, e presenter vbe nọ okpia, ọ mu egbe dede ne uwẹ mu ye owa, ọ mu ẹre ye owa, u gie ọnrẹn mwẹ. Okhuo ne ọ biẹ ne ka biẹ ne ivbi nẹ, ne ọ biẹ ne ka biẹ ne udo. Okhuo ne ọ biẹ zẹ awua, ọ biẹ ne okaro, ohẹn, ogieva, ogieha, ogienẹ. Wa ghi ukpo ghi sẹ, ọmọ ma ghi la ẹre. Wẹ wa IVF, uwẹ ne Iyore ne ọ ghi ọba, uwẹ ne ọ ya wa IVF. Iwẹ ne wa do advice wẹ Iyore, Iyore ọtuan, ọtuan. Iwẹ ne wa do advice wẹ Iyore, Iyore na vbe a gbe, ọ na vbe a wẹ ghun ye, uwa ya ohu, uwa ya gu ọgua, ku uwẹ ke Iyore ke emwa ni ghi Iyore ke emwa ni gu uwẹ. Uwa gu ọgua. Iyore na vbe zuọ, Iyore na tie hẹn. Iyore ma sẹtin wẹ ọta wẹ dede ne uwẹ mu na ne uwẹ tie ọvbokhan uwẹ na. Ẹ i sẹtin biẹ, ọ ma sẹ wẹ ya wa IVF ne ọ vbe biẹ. Ne u gu ọgua vbe agbọn, wẹ ya vbe ẹdẹ ne Iyore vbe owa, ọkpa bu ẹre bu ekhin. Ọkpa bu ẹre bu ekhin o. Adọmwẹ avbe vbiẹ dọmwẹ o, iwẹ ọkpa Iyore vbe amọ zuọ khin o. Iwẹ ọkpa bu ẹre bu ekhin o, ko. Iwẹ ọkpa bu ẹre bu ekhin. Eh, iwẹ ọkpa bu ẹre bu ekhin ye o. Iwẹ ọkpa bu ẹre bu ekhin o ye. Iyore zuọ, wa zuọ. Ọ zuọ ne a ya gie emwi ne ọ kun sẹ. Ọ zuọ avbe advice, ọ zuọ, ọ zuọ avbe emwi ibude ne ọ zuọ. Ọ zuọ ne a ya gie emwi ne ọ kun sẹ gha khian. Gbogbẹn ta, gbogbẹn ye, de ne ọ ghi zuọ sẹ. Gbogbẹn ta mu lele asakamu sẹ. Ke Frank Ọmọzuọ ke Iyore ne ọ ghi ọba, de ne ọ ghi zuọ sẹ o? Iwẹ de ne ọ ghi zuọ sẹ o, kan eso. Uwa gu ọgua Oghiọba Gang Association, Oghiọba Conglomerate. Iyore da vasi, iwẹ de ne ọ ghi zuọ sẹ o, de ne ọ ghi zuọ sẹ o, kan eso. Uwa ya gu ọgua, ke uwa ke ye uwa kpe la glory. Iyore wẹ ne wa do vbe ibude nuẹn. Eh, ọna ye ẹmwẹ ọmọ gie ruẹ, ọna ye ẹmwẹ ọmọ gie ruẹ. Avbe miẹn IVF wẹ vbe ya ru. Iyore de uwẹ ma ye ohua. Rhunmwuda ne uwẹ ya fi ikpẹ gie Ẹdo, ẹvbo uwẹ ma i gba. De vbe uwẹ ye gba. Wẹ ma i tama wẹ dede ne uwẹ mu ye owa, ke dede ne uwẹ ma rre, ẹre owa, wẹ rre owa, wẹ rre kamufua, rẹn vbe a tie ẹghẹ, ugbogiọbu. Wa vbe the same city, the same Italy, the same city. Wa live kugbe, once in a month wa ya miẹn egbe. Nene dede, wẹ vbe wa IVF ne ọ vbe biẹ nuẹn. Maybe wa na vbe biẹ kugbe, ne a vbe miẹn wẹ Italy vbe biẹ wẹ. Emwi iran tie Questura. Questura vbe Italy vbe biẹ wẹ, okay. At least, iran ma ma vbe, but iran vbe biẹ, iran vbe levba ni vbe tuan wẹ vbe ebe nuẹn. Then Iyore ma ghi ohu, Iyore ma sẹ ne ọ te gbọ ni mẹ. Ke Iyore ke edede ne Frank ne ọ tie ọvbokhan, then ọdiọn. Avbe emwa ni ma ma, a wẹ ọsẹ a khian sẹtin mẹ, mẹ ne ọ ga. Mẹ a gu ẹka ne mọta, mẹ a rhie wẹ ya ne ye mwẹ, wẹ ye, wa wẹ ne I ya khuẹnniẹn. Ya gbe egbe ọmwa ne ọ mọta ni gbera igbe, igbe do gbe ne u ye igbe, ọtun igbe, ya igbe. A wẹ ọsẹ wẹ ya, emwi ya nọ legi igba, wẹ ya kpekpe igba. A wa bẹ ye uwa, ogi uwa guan na wa mọ so, vbọsẹ ne ọ wa na so. Iye mwẹ ne ọ vbe zua. Ne na vbe a tie ọmọ umu, ọmọ umu. Enogie, Iyore vbe igho nẹ, Iyore ma vbe igho ne uwẹ. Iyore ma vbe igho ne uwẹ ne u gbe ẹre vbe agbọn. Nene ma vbe je green cotton ne uwẹ ya gbe okuku ye dede ohun, edede ne ọ biẹ ẹre ne ikpia nene. Ne u na do biẹ ohungo, na ye okuku biẹ ohungo. Iyore ma support uwa. Ẹ te vbe mi la wẹ Iyore vbe nuẹn, igho ghian ọba, ma vbe je na ye igho ghian ọba, ọmọ ladian vbe ebe ladian vbe ọviẹ viẹ. Iu. A ya vbe ne u ke ya wẹ ya o. E Osanobua. Ekhe, ekhe ogo. Wẹ gha ghi rẹn gha vbe uwu ogo wẹ. Ye Osa zẹ. Wa khian o, wa ma mu egbe. Frank Ọmọzuwa. A kpo vbe uyu ọhunu gbe ọvba agbọn. Ovbi iran kpe gie egbe. Ye Osa zẹ. Wa ma mu egbe, ẹdẹrriọ ota, amẹ a rrọọ, amẹ a berru. Frank Ọmọzuwa, aya rẹ ne ọ ke ya wo ya o. Ahoho, a wa kporo yan wẹ, wa kporo yan, ọ kporo wẹ gha kpaegbe vbe owiẹ, ọ gha tie ẹre yọ uhunmwu, Frank Ọmọzuwa, kokoroko, kokokoko, kokoroko. Ẹwe gha yọ vbe owiẹ, ọ gha tie, Frank Ọmọzuwa, mẹẹ, mẹẹ, mẹẹ. Ekhọe ogo ya gha kporo yọ uhunmwu, iran gha tie, uhu, uhu, wa gbe iyẹkpu, wa ma ye mu egbe, ma kpa o, ma khian nẹ o, uhu, uhu, aguọghua. Ovbi ekia, ovbi ekia, small ekia, small ekia, piccolo prick, piccolo prick. My people, make I leave una, I leave. Enene, power tap, wa tap, power tap, senior, ọma, so dem ma fian na na. Power tap, wa jealous, very jealous. Ọ wa jealous Enogie. Uwe ayu we, undertaking is allowed. Ya ma vbe ni. Wẹ mẹ fan base ne Enogie mẹ no gbe o, wa gbọn no sun wu. Sadia ye, emwi ọkpa ni mẹ wa ta mu wọ vbe ye mẹ Enogie. Wẹ ize ma kpa, wẹ wa vbe Frank vbe gbe. Wa gbe for national place, wa gbe. Wa koko gbe. Wẹ wa gbe, wẹ gbe ne wa gbe, wa ya gbe, wa gbe, wa gbe. Okhian pa. Ọ te wa gbọn kẹ ne ọ fi ikpẹ gie ẹguae ne ọ gbe ọ wa gbọn ne ọ sun wu, Frank Ọmọzuwa, piccolo prick, piccolo prick. Emwa ni yi mẹ emwa na, ne ọ gua gbẹn emwi rrọọ, ne ọ ye school rrọọ. Iran ma sẹtin gbẹn piccolo prick, apart from Honey Bear ne I ya ghagha. Oyo ọkpa sẹtin spell piccolo prick sin, ne ọ sẹtin gbẹn ye otọ rrọọ. Iran ya ni wa ghi mwẹ na, iran gha ye vbe ikun owa. Iran sẹtin gbẹn ye otọ, ọ ye vbe ihẹ. Iran ghẹ vbene wu, ẹwu wu Osa sẹe. Vbene wẹ wu owa ne ọ suẹn baby emwi iran ghẹ, e a wa ye vbe ikun owa ne ọ wa gbọn, ne ọ wa gbọn iran, ne ọ wa mu iran dọghe pua. Ọ wa ye vbe ikun owa, iran sẹtin tie ẹre. Piccolo prick kẹkan, iran ma sẹtin gbẹn ye otọ sin. E Osanobua ne emwa mwẹ. Ena Sakan gbe vbe iye mwẹ. Esuku ọkpa iran ma yo, esuku. Iran ma vbe mu ẹkpo vẹ. Ke ne ọ yo, ke ne ọ ma yo. Ọ viẹ, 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 ya khin gbera, ovbi iye mwẹ ghi họn ni be ọkpa mwa na sin. Ọ sẹtin gbẹn piccolo prick ye otọ. Nene esuku ne uwa yo. Vbe uwa ya ru vbe esuku? Piccolo prick kẹkan wa ma sẹtin gbẹn. Igbe a gha ye vbe ikun wa, ovbi ẹre nọ, vbene iran wa ghe mwẹ, iran wa ghe mwẹ bua na. Vbene iran wa ghe mwẹ bua na, iran wa ghe mwẹ bua, iran yan yan ya ta ghe mwẹ bua. Eso yunu a yan o, a ghe mwẹ bua. Iran ghe mwẹ vbene ẹzẹ gbọn mwẹ. Ẹzẹ agbọn mwẹ vbene ọ ya yan o, ye otọ ghu ghe. Vbene ọ mwẹ, ọ mwẹ vbene uwa mwẹ wa gbe ne uwa ya de sẹ, uwa gha bu bread ye obọ, ọ gha yan ne bread eni eni. Kunu ẹke ya ọ yan yan o, ye otọ ma la. Emwi iran ya ghe mwẹ emwa na. Piccolo prick kẹkan iran ma sẹtin gbẹn ye otọ. E kẹkan wa ye vbe ikun owa vbene eni, vbene ọ tọn ẹse, ẹmwẹ ne uwa gbẹn sẹ ọ ye poto. Iran ẹtin tie ẹre, iran ni wa ghe mwẹ emwa. Ọ viẹ iran ghi wa ghe ọda. Osanobua na Sakan gbe vbe iye mwẹ. Ọ ma vbe iye mwẹ ne uwa baba yo. Wa baba yo, wa khian zẹ kpẹ. Ẹ, Osanobua. Piccolo prick kẹkan, ọ vbe lọghọ na gbẹn. Ọ vbe lọghọ na gbẹn. Piccolo prick. Ẹ i wa ye Ivie de so yi sin. Ẹ i wa ye Ivie de tama iran sin, piccolo prick wa gbẹn. A wẹ tu wa ma vbe gua, wa ma vbe ya ru, wa ma vbe ya kha, wa ma na gbẹn ẹre. Wa ghe ọghe Honey Bear, wa vbe ya spy ne uwa vbe ya gbẹn ye otọ. Ne ọ gua gbẹn ye otọ rrọọ. Ne ọ gua gbẹn rrọọ ẹse. E, Frank Ọmọzuọ, ohu a ivbabọ la egbe. Iran ni ye vbe emwa na sin na. Ivbabọ i la uwa egbe. Ivbabọ ne ọ la uwa, oghi uwa egbe ne ọ la uwa egbe. Ọ ya la Frank Ọmọzuọ egbe. Sokpan wa vbe ye school. E, piccolo prick kẹkan wa ma sẹtin gbẹn ye otọ. Ọna ẹdẹ ma vbọ. Go to school, I will go. Go to school, I won't wait. Ẹhẹn, ọba pikin ọ sẹtin gbẹn ye otọ na, piccolo prick. Ẹ wa da sin iran ma sẹtin gbẹn. Ye do ẹnu zọ, ẹ, ọba pikin. Wẹ sẹ ovbi iye mwẹ, wẹ vbe ye obọ. Wa vbe Honey Bear ọkpa ye school, wa ni kẹ ọ viẹ, viẹ, viẹ nọ. Oh, olodo yapata. Ba gbogbo. Sokpan ogun ọ gbe Frank Ọmọzuọ yọ ima kẹ. Ọ dẹgbe fi ukpẹ ye ẹguae, na dẹgbe fi ukpẹ ye ẹguae. Ogun ọba i gbe, ogun ẹguae i gbe, ogun ima ni ivbi Ẹdo i gbe, uhun ivbi Ẹdo ne ọ rre agbọn kevbe ne ọ rre ẹrinmwi i gbe. Ọ hu yẹn wa. Ugbe. Ogun ye. Nonsensical buhohos. Agbe ọ viẹ, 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 ọ fi gbo ko mu. Ukpẹ vbe gbe ọma lae, ghe wẹ nian. Ghe wẹ nian. Ọ viẹ ne u de yi. Wa ku obi ku otọ lọghọa. Ovbi usẹ rre omama. Avbe a te ma gbọn, avbe wẹ usẹ vbe ladian, usẹ, usẹ. Ẹdo ẹzẹ ẹse. A, mi sẹ do bẹ yo ba ẹvbo ne iran zẹ ẹgia họn. Ẹgia danmwehọ, ẹ ma vbe họ. Ẹ vbiẹ emwi unu. Usẹ be, usẹ be. Ẹ vbiẹ emwi, ọ viẹ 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 na. A ta ushi, ushi, ushi. Iran ya siẹn uan ra. Ivbi usẹ ya siẹn uan. Iran siẹn uan. Ẹsẹ sika bu ẹ. Wa guọ, wa ogun ọkpa gha gbuẹ Frank Ọmọzuọ. Wẹ ne ọ wa rẹn te ladian do te unu ya wo okhuo ne ọ rre uwọdọ ẹre. Wẹ do a ta wẹ abomination, ẹ ghi winna, ẹrin ewa ghi winna. Wẹ ne ọ wa rẹn te ladian do commit sacrilege, u na do gie unu ya wo okhuo ne ọ rre uwọdọ ẹre. Wẹ i dede iguan ne uwẹ la owa ne u gbe ẹre, ivbi adulterous woman, I ma rẹn yo uwọdọ ẹre. A ma mu igho ye ọmwa uhunmwu dẹ. A ma ru introduction vbene I wa ye khian ma ẹsẹ na. I ma rẹn uwọdọ ẹre, ma ye uwọdọ ẹre ne uwa gbe ike. Ne uwẹ ya nọ khian na, ne uwẹ tie ma wa fi, ma wa fi edede na. Ikpia ne ọ biẹlẹ na, irẹn ọyẹnmwẹ bọ na biẹlẹ ne ikpia nẹ. Ayua. Ayua. Ọmwa ọyẹnmwẹ bọ na biẹlẹ ikpia nẹ. Ọmwa ọyẹnmwẹ bọ. Okpia ne ọ biẹ ovbi ẹre ne okiekie ne ọ na deport a vbe na ghe vbe. Wa gbe ẹre vbe agbọn, evba bọ fi ẹkun dan lele uwẹ. Evba bọ kpukpan gbele obi go lele uwẹ, evba bọ fi, ọ fi ovbi ẹre lele uwẹ. Ivie ni Ivie o. Ya zẹ egbe ya comment. Ivie o, Ivie wa fi ẹre ọgọ wa stra. Ivie fi ẹre ọgọ, wa fi ẹre ọgọ, wa fi ẹre ọgọ. Okiekie ivbe na nene ẹre ọgọ wẹ ifi ne u fi ẹre ọgọ la bi, na imi. Ne u sunu wu vbe agbọn, e jealousy, jealousy spirit. Wẹ avbe la video vbe fi ovbi ẹre ne u gbe ẹre vbe agbọn. Wa sunu wu, bẹbẹ ọghe imẹ is a spiritual nọ. Ọmwa ni fi ẹre ọgọ na yọ, ọmwa ni fi ovbi ẹre na yọ hun. Uwẹ ghe ọ wẹ fo nẹ, ọ wẹ, ọ dabaru nẹ, dabaru, dabaru. Uwẹ alẹ rinmwi uwẹ wa. Ivie fi ẹre ọgọ vbe stra o. Ivie fi ẹre ọgọ vbe stra o. Okiekie ivbe na wẹ ọ ghi fi ẹre ọgọ nẹ ọgọ, na kpẹ ogi vbe abọ lele uwẹ, ne u gbe ẹre vbe agbọn, gu mwẹ kpẹ ogi vbe abọ lele. Ẹ ogi vbe abọ o. Ẹ ogi vbe abọ ya fi ẹkun dan lele Frank Ọmọzuọ o. Osa ye vbe rre ne ovbi iyeke ẹtin o. Ẹ ogi vbe abọ o. Ovbi usẹ be nọ o. Ẹ ogi vbe abọ fi ẹkun dan lele o. Ka wo, kabiyesi o. Aguọghọ. Nonsense. Sẹstika bu hẹ.